Psalm number 33. Thangṭhatnak hla. Nannih miding pawl, Bawipa ih thil tuahmi ruangah nan lungawi uh. Nannih a thu thluntu pawl, amah thangṭhat uh. Bawipa ih hnenah ṭingṭang thawn lungawinak thusim uh. Hri pahra nei tingrisin thawn a hnenah hla sak uh. A hnenah hla thar sak uh. Mawi zetin tingrisin tum uh la, ring zetin hla sak uh. Bawipa ih thu cu a dik, a tuahmi hmuahhmuah cu rintlak an si. Bawipa in dinnak le thudik a duh, a duhdawtnak in leilung hi a khat. Bawipa in van ih ummi hmuahhmuah a thu in a semsuah, a ṭong in ni, thlapi le arsi pawl a tuah. Tifinriat tidai pawl cu rialti thawl sung ih tidai thun vekin hmunkhat ah a fingkhawi. Tipi thuanthum tithukpi pawl cu a thilri retnak khaan sungah a khum. Leilung pumpi in Bawipa cu ṭih seh, leilung tlunmi hmuahhmuah in Bawipa cu ṭihzah cio hai seh. A ṭong tikah leilung cu semsuah a si ih a thupeknak in ziang hmuahhmuah a suak a si. Bawipa in leilung miphun pawl ih tumtahmi cu a phelhsawh, an ṭawlrelmi tuahsuak lo dingah a kham hai. Asinain amah ih tumtahmi cu kumkhua in a hmun ih a ṭawlrelmi pawl cu samnikhut a hnget. Bawipa kha an Pathian ah a neihtu miphun cu mi thluasuah phun an si. Bawipa in a rothil ah a hrilmi pawl cu mi thluasuah an si. Bawipa cu vancung ihsin a rung zoh ih miphun hmuahhmuah a hmu. A lalnak hmun ihsin leilung ih a ummi hmuahhmuah a run zoh. Amah cu an ruahnak hmuahhmuah a sersiamtu le an tuahnak hmuahhmuah a theitu a si. Siangpahrang in ral a neh tikah a ralkap bu an cak zet ruangah a si lo. Ralkap khal in ral a neh tikah amah ih tha a cak ruangah a si lo. Raldohnak rang pawl cu ral nehnak ngaingai ahcun santlai lo an si. An cak zet hmanah zohman an run thei lo. Bawipa in amah ṭihzahtu le a hmunmi a duhdawtnak a ringtu cu thihnak ihsin a run hai ih paampi a tlung tik khalah an nunnak a hum a si. Bawipa ih hnenah ruahsannak ka nei, amah cu in bawmtu le in humtu a si. Amah ih ruangah ka lung a awi, a hmin thianghlim ka ring a si. Maw Bawipa, na hnen ih ruahsannak ka nei bangin a hmunmi na duhdawtnak cu ka hnenah um hram seh. Psalm a tumpi 33.